Tenyihpu juwa puwei palan-e jeije-i jayangpu lungwang mongsui naomei mongpei ju hatüo ju shijame teman ponge ngohnang. Mother's Day ngohnang hüyangpoi nyuyonglan te yinun yange yoknok me sepei jam yange teman yoppe khamne ye-oklak hüyangpoi Konyak nyuyonglan khongkümpu te ünyu i üyin saki iyange numan moilan mongyongne tampu nangki. Ünyu te shikyo she menang, iya tan hei nyupu kahta ngohnang, hüyange i lai nyüopu te, laiya Taiwan te tan hei Government School me class 2 ngoiye hei nyüo sha tüoke ngenang hüyangpoi Konyak ngao ngao manpu, hemlok manpu, hüyange Bible i manpu jingne she, abi Elen, SB Elen ya Longwa te, ya shekopu nyune shonne in, hatüowa 1979 October me, hatüoke shonne in she ngenang. Abi liyange likeng ja hei ngohyange ite shaoshan me jingne she nyikwante ünyuwa mongsui pu yenangpe, mongning meipu yenangpe, Longwa shingnu hei yeshingpu, nanu hei yejaipu ngohpu, apu kenyu jing me hangkipu, jing hei panne, ngohnang pei shi hatüo yeshing hüyangpoi, yonge mongyongpu pei, sheko naha wante, yonge juhei wante hoi yemeipu jong hei lem yemeipu hatüo phang nu lingjong te ünyuwa, Longwa te shekopu nyune ongyangki. Longwa te ongpu hatüowa chinglan shepu Christian ne mengyang phei te ongpu ne yeje hüyangpoi, nokten pen me i ngoiye hei Christian ne mengwante ong she ipu ngao hatüoke ngohnang. Longwa me shaoshanpu hatüowa Christian ne man mengpu kahtalan phei ngohyange shangpu hatüo shaha ne yeje hüyangpoi, i ongpu hipak-a ceasefire yenangpe, curfew ngohpu hatüo hipak ne ngohpu jingne she jamloi shangai pongpu hatüopu ngao ünyu hipak phi me nyüowe ngohyangki. Nagalan-e ya sepailan kuhshiklak jingne she peipu üja she ilak. Üne sepailan-e ya Nagalan kuhshiklak jingne she peipu üja she. Shipu tuli me ye yeshi, hahpu tuli me ye yehah. Nyih ning shotpu tuli me ye yeshot. Ya jai curfew ngaiyange iman-a phao te phatlak. Phao te phatpu hatüowa nyakpen jaja kihpu yahyange phat kema-a toiye winlak she ngao phapu ngoh. Tüo jingne iman-a üjing, hatüo üjing yahyange nehoi tüoke-a tüopa jakupa land me yeje hüyangpoi, khup ütayange yashong me, hatüo üjing nehoi tüoke nanyange iman, yajei phao te phatpu hatüopu ngao ünyu-e hipak phi me ngaowe ngohyangki. Üne, i ya sepailan-e ngao tonglak jingne she, nyi me tikpu hatüopu ngao ngaowe ngohyangki. Phopu she iwante phoyange, thana me ahngpu yeshi kema-a, küpnok me jail me ahngpu hatüo te sahak phopu she ye-i hüyangpoi. Aopa hatüo sepailan-e ngao tonglak jingne she tiklak kei hatüo ke phopu jane, hatüo arrest ne mengpu hatüo jane, ngohnang tüokhei ünyuwa, i toiling shaoshan-e ngohwante, two times imprisonment nyi me sepailan-e ngao tonglak jingne she, phopu hatüopu ngao ngohnang. Hatüo shaha ne yeje Longwa ching-a, ching üjoi hapu ne yeje, chingnyu lapa ja ngohnang, ahngtak ahngyong ching ngohnang, tüokhei i toiling shaoshan-e ngohwante, tüo, puwei palan-e jone peipu hatüo ahngpa ngao khümphang me khakshuwe, yejepe Christianlan wanglem me iye yoiyoi ne hatüoke ya ütai wante. Yaja ite hatüo ahngko me ngaolak jingne she nyik. Hatüowa ahngpa üwoiyange ching mepu, lunghei ahnglan, naomeilan, üyi üyonglan hangshin ngohnangki hatüowa ahngnok me kak ma ngohyange, sheko i shaha ite nyik iye yonge mongshang i nyampu sha aji wanglem nehoi te te ngaiyange, yonge nyamyange ite me ong she inang. Sheko i shaha yonge mongshang, ite yonge ngaotong, iya tiyapa-a üyin me yengailak she, yonge mongshang ngohyangki hüyangpoi. Kahwang i phei ngohpu, Kahwang okpupa, Kahwang hüyange ngaoting ipupa, Kahwang i phei ngohpu, tüoya. Mongsuipu yenangpe, netanlan, naomeilan, lungwang naomeilan, kak ngohpu hatüo shishe me yongyange, iye, pangjeme Longwa-a Christian ne mengtepu ongtüoh she ipu jingne ongpu üja taowe hang ngoyeshing. Taowe iman-e hanghe lingtüoh she i hatüowe lingpu üja she ngaowante. Alo, i phei Kahwang yu om shih phang tüo me ünyu ngao jane yeyange, tehe lapu hatüo me sümop she tai ha she koi yangpoi, Kahwang i phei ngohpu jingne she. Iye hatüo ngao jai ipu te ahngpa me woipu lunghai ahnglan tüo mepu naomeilan-e ngao jane yeyi okpe iman tüo me jingmei lingpu ne meng, meng she pungao ngao ngohyangki. Hipak nanjange yelenpa ahngpa yo Christian ne mengyange Khrista yahyange i baptipu hatüo pungao ngohnang. Üne, ünyu-a wangpeng wok Longwa me shaoshan-e ngohyange, üpa phei nok ne meng she nang hatüo ke nok ne mengyang phei me toloi me yenang jingmei, toloi me yenang, pa yo onge sange ngohpu hatüo pungao ngohnang. Imni te moiman-e tampu ünyu hüyange üpa ni te moimanpu hayimlan nyit ngoiye kahtoknyu mepu üyin yane taiyange, ünyu-a yo onge mong sange ngohyangki hüyangpoi ime mongsuipu yenang, mong sangpu yenang, teman ne meng shih phang ütinglakpu me yeye taiyange, seppe yongyange mongjang paye ngoh-a shepu, tenyih nyuyonglan, teman-e Nyuyonglan numan-e nyu hayimlan te kenpu hatüowa, yo onge mongjang nu hei paiyange kennang, nange pupu hayimlan ja liyahpu yoi, yo onge mong te taknang, yo onge mong te mengnang, tai leihu. Nahalan hongapang jan takpu te nu hoi, yo onge mong sangnang hüyangpoi, ya te moiman-e tampu hayimlan nyit ngoiye kahtoknyu mepu üyin yane taiyang phei me, sao ünyu-a yo onge mongyongpu phei ngohnang, lene taipulan jingne she ünyu aope-o seppe yongyange yengoh hüyangpoi, ünao tümnyi jingne she, iya yo onge wanglam ne i nu-e ngaiye taiyange, tümnyi üyin ne menglak jingne she i hatüo ke üsangyangki, i hatüo ke üshaoshiyangki, tümnyi te nyüowe laiye tamyangki. Nyuyonglan, Konyak nyuyonglan taowe numan te iho teipu-a mongyongpu, hüyange ütinglakpu phei mongsuipu yenangpe, hanghi lene taiyangki, hatüolan te-e taowe seppe yonge yeje hüyangpoi, ütinglakpu phei hayimlan te meiye nyüowe laiye tamlak jingne she, hüyange iman te win ne shailak jingne she, iman mongyong ne tamlak jingne she, nyüowe laiye tamlak yang tenyih tao hatüopa yaphan te peipu hatüowa tao yeje. Ünyu-e peipu hatüo sha hane yeje hüyangpoi, tao tenyih hatüo ke ngohpu-a ünyu-e linge tampu hatüo üyin ja ngohnang. Mongyonglak jingne nyüowe tamyangki. Ütinglakpu me wongnanglak jingne she nyüowe tamyangki, üne ünyu-e nyüopu-a, ngaoting ngaolak jingne she nang sha yongyahpu yoi, tanyam mong tasui. Ngaoting ngaolak jingne she mongyongyange yong tüo, tanyam tawao. Ünyu-a hatüo nyüowe ngohyangki. Ünao tümnyi te hatüo nyüonang. Lentepu hatüolan te-e tüoyange seppe yongyange yong ngohlak jingne she nyüowe tamyangki. Tüokhei tao üphei, hanghiyin jute mongshang, hanghiyin shange shaoshipu peiyahpu yoi, hanghiyin tokpu peiyahpu yoi, tao ümong me ünyu ngohpu, ünyu-e ngaopu hatüo ngao-a sha-ao, üna me hatüo üyin me ngohnang, ümongjang me hatüo üyin me ngohnang. Tüokhei tao hangshin shangpu, hangshin shaoshipu kante tao peiyahpu yoi, üne hatüo yaphan peiyahpu yoi, ümongjang me ünyu ngaopu hatüo ngao-a üyin me ngohnang. Tüokhei hatüo kaiye hipak ti me ümongyong ne tamnang, hatüo kaiye üte toloimei pha tamnang, tüo jingne tao hanghi linyahpu yoi, tao nyangpu yenangpa, mongning neipu yenangpa, mongsuipu yenangpa, taowa hatüo ke-e lingnang ngaonang. Nyuyonglan, numan-a hayimlan te hangke nyüonangki, nyuyonglan numan-a hayimlan te hangke wünne shainangki, nahalan ke me taipu-a, nang yahyange tainang. Nang yahyange hayimlan hatüo ke-e tainang. Nang mei kema-a hayimlan ümeipa me nang yahyange tainang. Nang meng kema-a ümengpa me iman hatüo ke-e nyoi ngoh wanglam ümeng yahyange tainang. Nang-a hayimlan te hangke nyüonangki, wünne shaipu she iwante, nyüowe leipu she iwante, ngao me nyüopu hatüo ne yeje hüyangpoi, nyoi ngoh wanglam kaiye, iman üyin ngohpu, hüyange iman keme peipu hatüo kaiye, nahalan-a hatüo ke-e, exactly nang hangke kem, nang hangke ngao, nahalan-a nang ke mo hatüo ke kemnang, nang ke mo hatüo ke lingnang. Nange ümei ngao kema hayimlan-e ngao mei ngaonang, nange ngao mei ngao kema hayimlan-e ngao mei ngaonang. Nang mongyong kema hayimlan mongyongnang. Nange hayimlan te hanghipa lam me nyüonangki, nang liye taiyahpu yoi, nang hatüo kahtoknyu mepu nang lene taiyahpu yoi, üyin jin kema hatüo üyin hatüo nahalan me nang ngohlak. Tüokhei nahalan jingne she nange ümeipa pha tamtüoh, ümeipa nyüowe tamtüoh üne teman-a hatüo kih-e nyüowe tam ha. Nyu ünyulan numan-e hayimlao yimlan teman te kenpu, noksa phongjong te kenpu, kahtoknyu te kenpu hatüowa hanghi phei yu phinne yu okpu hatüo kenpu ngohnang ünyulan. Teman-e numan te hanghi lam me jamei phongne yu ok, hanghi lam me phane yu ok üne, numan-e teman te kenpu hatüo ümi ne teman-e teman üyin phanne phayahpu yo hatüo kaiye sakne yu oklak hatüo ja ngohnang. Yonge minyongpu phanang ünyulan numan moilan te, numan shange pongpu, numan noksa jingne she shaoshipu hatüo lili khongkümpu jingne she Kahwange numan moilan te moiman-e tampha, shange shaoshi-e jute mong shange ngohpu hatüo ünyulan ngohyahpu ye mong ta shang Kahwang numan phei ngohnang. Kahwange numan aope-o yewinlak, Kahwange numan üyin janlaowe ange tamlak tüokhei Kahwang mei hi, yaktik mongyange Kahwang te hi ütinglak yange wange moipu nyuyonglan japong ne mengkei, moimanpu nyuyonglan japong ne mengkei. Kahwange teman moilan te moiman.